Ei khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi wa chah siat yap ka wi ka khynnah kynthai kawa dang 10 snem yrta ha ki chipai ka Russia kiwa muai kiad. Tæ to'n sdang i cha ki khubor. Ka wi na ki longyung namo ka family da sah sa du i yam kjut nod dohnud hi hadien wa chah siat yap ka khon kynthai ki kawa dang khian yrta ha ki chipai ka Russia kiwa da muai kiad. Katæ ka khynnah khian kawa da tip pyrtuit kam ka Anastasia Stoluk kawa 10 snem yrta, kawa khut maya ki leh kam ka Nastia, da chah siat yap ko ha i wi i chnong wa em hajan ka sor Kiev, hadien wa ki chipai ka Russia da sdang ki wow siat cha wa yoh hi ki, hadien wa em uwi u khynnah Ukraine u wa da siat cha jrong suiñ. Wei ym em u kut i du heini, iwa sniaw war ai tam toh hadien wa da yap katæ ka khynnah kitæ ki chipai, ym em u chah ki ya ka bei ko kawa da tip pyrtuit kam ka Luba, wow lai thlep ya ka cha lum jingtep, kam tæ da hap ka pli wow thlep ya ka pynhapoh kper, da ong da u payu ar bei ka Nastia u wa da tip pyrtuit kam u Anya Stoluk u wa 18 snem yrta. Ka man bei wa ri ya u Anya kawa da tip pyrtuit kam ka Vera, da ong ko cha ka The Times kamni, ki bru da ong kiwa kitæ ki chipai da sniaw boring, namo da sdang ki wow chate, kam tæ da psiah tuh ki na waroh ki dukan. Wei da boon bha yoh kiad ki, nei tæ wan da ya dih da ya enjoy ki, wei hadien wa da ya muai ki, da sdang ki wow siat kat cha wa yoh wa lap. Katæ ka khynnah khian da toh kuli ko hadien wa da siat ki cha yung yong ka, wei heitæ i por emlang ko wa u ma yong ka. Wei ka da yap ko mar sien toh ko, kat wa ya u ma yong ka da kit liboh ki ya u cha hospital, wei kat haduh wa pynmih ya kani ka khubor, ym pu em u yoh yutip chaphang yong oo. Kat kam ki khubor wa da yoh da ong wa kitæ ki chipai da sdang ki wow siat kat cha wa yoh, hadien wa da em uwi u khynnah u wa chem siloi dep tæ siat u cha jrong suiñ. Da ong leh wa kitæ ki chipai da sniaw ki yei ut wa siat utæ u khynnah cha jrong suiñ, tangwa ym tip ki heiwon kat wa da jur wa muai kiad ki, kam tæ da siat ki cha wa yoh hi ki, da siat ki ya ki soo tylli ki yung, wei i wi i yung toh i yong ka Nastia. Haduh katwon sniaw war ai ya ka pli katæ ka khynnah, kawa da duh yei mynsien wa kordor yong ka, tæ du kini donhi, khublei chiboon.